Erioŋet lu ŋes da erai lo da igaŋakinit ikalia, lu da emunamunaun ejautene orai da cut lu da ejaas da apuser, ipolok nepe keda iŋwalasik lu da emamikinit ejautene lo da ijar. Michael Ochan lo da erai programs officer, Arina Adok Teso ŋes da ikeunit obala ebe. Lemut sik ikirora ne ejaas ituŋa lo medaunos. Lebet adumun itogoi akaisare, nebakai ebe cost shared houses. Naarai wamit so be pedoriti ice ituŋa alemun idio bore. So ituŋa lu ebet adumun cost shared houses ebet alemun epeta ya matafalun bala ilukumin tomon. So da asiŋei atrips akany, kada gravel atrip adope bon. Kada ituŋa isapa bodo arai kada apesur aare, lu ebet aŋarai na aiduk. Lazaro Kiriŋ, lo da erai chairman LC1, ocalo lo Odotoi A, ŋes da ikeunit obala ebe, ejautenete lo da ibakor toma ocaloi, anatar nepeta etem kere lo do Kadami, ŋes da erai lo arirogirogit ituŋa noi. Eyalama so, Edeke eŋe buses, nu akiro aŋun kere. Ere ejautene ne elaŋiri noi. Ducu, na ducu, na mutuŋa le isiom tutur ne po, ne ko tutur auriaka. Kolo kero ne ejautene ne ejaas aiboisit kos na ader nani. Lipitoŋa apugan, kaŋa kisoda, eyaun nun pojok otau, anupa airuna sa aipanya ne ejai so. Tino Dina, na ader apolon etem Kadami, ŋes da ikeunit obala ebe. Ejai erioŋet bobo loka Habitat, ayau na agaŋat acie, mam ejai ka community. Aitelekara kere adukokin iso itogoi. Nepeta idolite kwana itogoi 33, ŋes ejai Habitat ayaun toma Kaderin, Nyaguo, Odotoi. Ka, erai lo etem lo itetet, erikaberu ice boro ikidioko toma. Corakin ŋakateker be idumoni arereŋ, koto na itiŋ arereŋ na kadakan nare. Ido ice kotoma omedaunak, moriaritosi da Jessica Apolot, nepe kede Amulen Joyce Mary, Amodiŋ Norah, kes da ikeunitos iyalam kec obalasi da ebe, erai da abere bobo apugan na da ibusakinit aiswamanar kede irioŋeta lu da ejokuka akwanat kalu, tetere kes da ikeunos toma adoketait na da ibakor lu da icikakinitos kesi. Etogo elomata mijimijit. Konye asialan koŋ Edeke, lalemu erioŋet labunere airimirim ituŋa kere, kada apedor asekuno ŋol atukuciani aŋun. Anyen bobo edu ayatakit dekajo, irija kapet. Aper ne isedou, anyem atitipo, ecokor ejautene. Mam utiepo napedor oŋer, anyo oŋer, kwe Edeke iyalamar iyatak. Erioŋet loka Habitat for Humanity, ŋes da aŋo acete erai lo da ebu elomo district loka Kumi, ido epotu da itegeasi aswam kec otemon lu do Oŋino Kumi, ido nan da kwana abwosata toma otem lo Akadami, ido adautai aiduk itogoi lu da edeparitos akwatat akanyape. Kanuka TV East, Martin Opolot, ko Kumi district.